Yo jam e kise woni e mooɗon, musidɓe. Haray mi hiwri kam, mi landike sitana alaa e mooɗon mo ben innde mum e yettoore mum ko saɗi mum ko tooli. Haray no wonɗon yi'irde ni, tournoi ballon habbanooɗon hikka ko wonanoo yewteede fii muuɗum on, ko men wonnoo saatinde on kon fii le 16 août. Feƴƴi e jam. Haray no wonɗon yi'irde ni, hikka Allah muuyi ko saare ka kam mi woni ɗon, ko saare amen nden, musidɓe men gineeɓe woni ɓe Bologne ɓen, haray ko kamɓe fooli hannde e ɗee ca'e fottanooɗe ɗo. Donc haray waawa innde ka nasara yankoore Bologna a été sacré dans cette année de 2025. Fii o quatrième édition meɗen, annda hoore maa o fii nde mullere ko organisa, annda hoore maa ko USG on, Union Sportive Guinéen on, kamɓe association meɗen on AGL on woni ɓe sengo ɓe Milan ɓen, ko ɓe hawtutunoo kon e wonande maa hombande fedde ɓantal Fuuta Jalo fii nodditugol jamaa meɗen on. Jonnugol sukaaɓe meɗen on, kamɓe sukaaɓe meɗen ɓen, kamɓe kadi hakke maɓɓe on woni honɗum, woni tallugol mullere nden ka nder terrain. Ɓe ari, ɓe elti ɓalli ɗin, ɓe yi'i tigi tigi wawɓe no e hakkundeeji meɗen, ñeeñuɓe ɗo e hakkundeeji meɗen, alɗuɓe no e hakkundeeji meɗen. Haray no mi wiiri on noon, e nder ɗe hitaande ɗo haray Allah muuyi ko Bologna woni ƴettiti, woni warge, woni mbuuña, woni trophée ko Treviso ƴettunoo kon nder 2024 sengo Bergame Milan. Wonanii menen Bologna polgal. Haray meɗen jarni on, weltanii on, onon noddotooɓe ɓen, maa kadi onon yahnooɓe nder ñannde wonnooɓe wookannooɓe ɓen maa arnooɓe wookani musidɓe muuɗum ɓen fii e nder nde ñannde, ñalaande moolanaande, ñalaande teddunde ka waawi hollude musidɓe meɗen ɓen, musidɓe am ɓen saare ka mi woni ɗon, woni Bologna yo waawu foolude e nder ɗe ca'e ɗo. Kono haray no mi wii on noon, wonaa Bologna fooli, ko Guinéen jo on fooli. Wonaa Bologna tun fooli, ko wiimi hiihi fooli. Wonaa Bologna tun fooli, ko denndaangal jeunesse meɗen on wonɓe ɗo ɓen, ko ɓen fooli. Ɓay haray woni ñalaande hawtindirnde, fottinde mawɓe e paykoy, ente e sonnaaɓe, anndanɗaa hoore maa esiraaɓe fottaama ton. Ɗaɓɓaynooɓe ɓeynguuli, woɓɓe heɓii ɓeynguuli e nder muuɗum, ɗaɓɓaynooɓe, anndanɗaa hoore maa, joueur ɓe heɓike e nder muuɗum, ɗaɓɓaynooɓe trophée ji heɓike e nder muuɗum. Haray ɗo eɓe fuɗɗaade, anndanɗaa hoore maa, yewtangol on résultat ji ballon on, ko weltanagol association AGL on. Anndanɗaa hoore maa ɓe waɗi golle moolanaaɗe. Ko ko ari fottindini o jamaa ɗo fof, ko ko ari fottindini o wiimi hiiɗo fof, o jinen ɗo fof, fii nde ñalaande wootere. Weltanoo kadi instance arnooɗi ton ɗi nde ñannde, woni fuɗɗori noon, woni ka ambassade ba en yi'i laamu ngu ari nootike. Woni CGE on, on anndi mi haalnay on fii maɓɓe hari ɓe ton, fedde ɓantal Fuuta Jalo e association ji denndaangal, association ko waawi iwde en yi'i Gine noddi, saare nde Milan noddi, Italie nootike. Haray noon mi adoranay on sifanagol on mullere nde waɗi, Bologna fooli. Kono ko njalo e mooɗon anndi ko honno masji ɗin feƴƴiri, ko njalo e mooɗon anndi ko honno résultat ji ɗin feƴƴiri, ko njalo e mooɗon anndi ko hombo yaltunoo premier tour, ko hombo yahnoo quart de finale, ko hombo yahnoo demi finale, ko hombo yahnoo finale. Awa ko ɗum mi arta ɗo hannde, mi fensitana on ɗo e vidéo ji goɗɗi ko kadi mi ara mi holla on ko honɗum e honɗum wawnoo feƴƴude ton. Kono ko adii kon taw ko weltanagol an wonɗo ndaarde on, an immiiɗo acci golleeji mum, yehi haa nden ñannde Milan ton fii teddingol hoore muuɗum. Ɓay ko so a teddinii hoore maaɗa, goɗɗo goo ara teddina ma. En teddindinii hoore meeɗen, en yi'ii jamaa on teddinii en. En semmbinii hoore meeɗen, en yi'ii en arii ɗon, enen kadi en semmbi. Haray no mi wiirta noon, mo semmbinaali mo mum on wota habbo goɗɗo goo no semmbina ɗum. Ko enen hakkunde meeɗen waaweten fottande, waɗen fija jala, foolindiren, ɓeydondiren, nafindiren e hakkundeeji muuɗum. Haray noon no anndirɗon noon, ko poule ji ɗiɗi woodnoo, poule A e poule B. Poule B noon haray no wonnoo toon six équipe. Ɓay haray hiɗon anndi ko ɗi 12 yahunoo hikka ɗo fii quatrième édition on. Poule A on noon mi haalano on ko toon Milan noddutunooɗo wonnoo. Poule B on, champion en titre on Treviso ko toon wonnoo. Haray no anndirɗon noon, hari ko no inndiranoo noon hari honno e favori ji ɗin fii yo gaño hikka ɗo. Hiɗon anndi aranun ɗon ko Treviso sakkitiiɓe gañaade ɓen, Bergame finaliste ɓe ɓen, Verona ɓay hiɗen anndi alɗere maɓɓe nden, e Milan kamɓe noddutunooɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo wonnoo quatre grand équipe favori on fii o quatrième édition ɗo. Haray noon woɓɓe noon nootitike ko habbanoo ɗum. Woɓɓe noon ɗum kadi e nder laawol ngol kadi ɓe fallino nder muuɗum. Kono hiɗen anndi tappoo mullere ko noon, hannde foola, janngo fooleɗaa. Haray poule A on ko honno feƴƴiri? Haray premier match, match d'ouverture on ɗum opposino Verona kamɓe e Bergamo. Verona noon piino Bergamo 3 buts à 2. Ko no wonnoo match d'ouverture on fii o quatrième édition ɗo. Deuxième match on ɗum fottindinno musidɓe men ɓe Arezzo ɓen kamɓe e musidɓe men ɓe Genova ɓen. Arezzo pii Genova 2 buts à 0. Troisième match on ɗum noon fottini menen ga'i amen ɗi Bologna ɗin, menen e tenant de titre on wonnoo Treviso. Menen Bologna men pii Treviso 2 buts à 0. Troisième match on fottindinno kamɓe ɓe Verona ɓen e musidɓe men ɓe Arezzo ɓen. Ɓe waɗi match nul, un but partout. Quatrième match on ka poule A ɗon hawtondirno kam menen Bergamo no miniron noon dernier finaliste on kamɓe e Bologna. Bergamo pii Bologna 2 buts à 0. Match kiɗuɗo ɗon on hawtindirno Genova kamɓe e Treviso. Haray noon ɓe yahuno ɗon ɓe waɗi 0 but partout. Genova 0, Treviso 0. Match kiɗuɗo ɗon on haray ko Verona, musidɓe am ɓen, musidɓe meɗen ɓen, hawtindirno e gay an ɗin woni menen Bologne ɗo. Haray Bologna piino ɓe 2 buts à 1, e honno au coup de sifflet final. Match kiɗuɗo ɗon on haray hawtindirno, annduɗa hoore ma, musidɓe men ɓe Bergamo ɓen e kamɓe ɓe Genova ɓen. Haray ɓe waɗi match nul 0 but partout. Haray match kiɗuɗo ɗon on hawtino noon Treviso kamɓe e Arezzo. Ɓe waɗi kamɓe kadi Treviso 1, Arezzo 1. Donc ɓe yalti 1 but partout au coup de sifflet final. Verona fotti kamɓe e Genova. Verona piyoy Genova 3 buts à 1 à faveur de Verona. Bergamo fotti kamɓe e Treviso. Haray noon hino anndirɗon noon haray ko revanche finaliste on. Bergamo, dernier organisateur, dernier finaliste malheureux, kamɓe e Treviso, tenant du titre actuel. Haray noon ko Bergamo ƴettuno revanche mum on, ɓe piyno musidɓe ɓe Treviso ɓen 2 buts à 1 au coup de sifflet final. Arezzo fotti e Bologna, Arezzo piyi Bologna 2 buts à 0 au coup de sifflet final. On tuma noon derby habbaaɗo on fotta noon woni annda hoore ma musidɓe ɓe Verona ɓen e kamɓe ɓe Treviso ɓen. Ɓay ɗon anndi si ko ɗi événement ji ɗi wonno yiide ɗo no haaleede hannde hannde. Kamɓe Verona e musidɓe men ɓe Treviso ɓen hiɓe tawa e ko adii sincude ɗum ɗo, ca'e ɗo adiiɗe sincude ɗum ɗo e ɗi muraadi annda hoore ma hannde hannde ka fottete ɗo yi en plus de 3000, 4000 personnes no ara nowti to ñalaande wootere. Duuɓi ɓaawo hari ko kamɓe yehidirayno. Tawta ɗo musidɓe men ɓe Brescia ɓen e wayitayɓe noon hiɓe tawa e sincuɓe ɓe. Match maɓɓe on noon wonno match annda hoore ma hari on no match o normal wonɗo très très équilibré, kono ko musidɓe men ɓe Verona ɓen piyno Treviso 1 but à 0. Bergamo fotti e Arezzo, kamɓe kadi noon haray musidɓe men ɓe Bergamo ɓen ɓe waɗno Arezzo 4 buts à 1 wonno score ɓurɗo janɗude on ka poule ɗon. Dernier match on, Genova kamɓe e Bologna. Bologna pi Genova 3 buts à 0. Haray ko ɗum ɗo wonno résultat ji ɗi poule A on. Jonno yananen noon poule B on. Poule B on no mi inniri on noon ko wonno toon ko honno noddituɓe ɓen ɗum woni Milan. E waytaɓe e musidɓe men ɓe Brescia ɓen e équipe ji heddiiɗi wano Parma en, Firenze en e ko waytata noon. Kamɓe kadi match d'ouverture on hawtindirno Brescia e Milan. Ɓay noon ko kamɓe kawtal ngal, ɓe lorrindiraano, ɓe yalti kore, ɓe yalti 0 but partout. Milan 0, Brescia 0. Ara ɗon noon musidɓe men ɓe Gleno ɓen, Gleno kamɓe e Parma ɓe yalti 1 but partout. Gleno 1 but, Parma 1 but. Firenze fotti e musidɓe men ɓe kawtal ɓe men ɓe Forli ɓen, haray Firenze piyno Forli 1 but à 0. Brescia ɓe juwi kamɓe e Gleno, Brescia piyoy Gleno 1 but à 0. Milan kamɓe e Firenze, tawi gayɗi Milan ɗin ɓe fuɗɗike finude ɓay hari ittirde kooƴe ɗen nandi hari ndi jottaaki. Ɓe piyoy Firenze 2 buts à 0. Parma noon kamɓe kadi ɗon hari ko derby Emilia Romagna on woni région Emilia Romagna on. Parma kamɓe e Forli ɓe fotti, sukaaɓe ɓe Parma ɓen ɓe piyoyno Forli 1 but à 0. On tuma noon fottindina ɗon annda hoore ma Brescia kamɓe e musidɓe men ɓe Firenze ɓen. Firenze piyoy Brescia 2 buts à 1, coup de sifflet final. Milan kamɓe e Parma ɓe fottitoyi, Milan pi Parma 1 but à 0. Gleno kamɓe e Forli ɓe fottitoyi, Gleno pi Forli 1 but à 0. Brescia fotti kamɓe e Parma, haray Parma piyno Brescia 1 but à 0. Haray noon on tuma gayɗi Milan ɗin kamɓe kadi ɓe okkondiri kamɓe e gay amen ɗin ɗo kawtal ngal woni Forli, Milan dooloyi ɓe 2 buts à 0. Gleno fotti kamɓe e Firenze, Gleno piyoy Firenze 1 but à 0. Brescia fottani kamɓe e Forli, ɓay noon hari on saa'i ɗo on musidɓe men ɓe Forli woɓɓe go blessino, haray match on yahuno tapis vert e Brescia ɓe gagni match on tapis vert, ɓay noon anndi on sinama tapis vert la majeure partie ko 3-0 kontete, haray inna ɗum Brescia gagnino sur tapis vert contre maɓɓe e Forli. Milan kamɓe e Gleno ɓe waɗoy 0 but partout, Parma Firenze, Parma piyoy e Firenze 1 but partout. Haray noon mi yewtiri on noon ko ɗo wonno résultat ji match de poule ji ɗin. Haray noon poule A on ko hombo e hombo qualifi? Poule A on ko qualifi Verona feƴƴuno, tawi hiɓe mari kamɓe tun hiɓe mari 10 points. Hikkitiɓe ɗon Bologna feƴƴiri kañum kadi 9 points. Jokkondira ɗon waytaɓe a musidɓe men ananda hoore ma. E ɓe Bergamo, musidɓe men ɓe Genova, ɓe Arezzo, haa hewti ɓe Treviso, haa ɓe Genova nawri ton. Kono hare no anndiron noon poule ji ɗin ko deux équipe tun yaltayno, ɓay hari ko demi final e final honano jouer. Donc haray ka poule A on ko feƴƴuno ko Verona premier, Bologna deuxième. Poule B on feƴƴi toon Milan, organisateur ɓen, kamɓe premier, Parma deuxième. Haray noon demi-finale ji ɗin ko honno jouirano? Demi-finale ji ɗin haray ko Parma kamɓe e Verona, ɓay ko premier poule A on kañum e deuxième poule B on. E donc premier poule B on kañum e deuxième poule A on. Donc haray Parma kamɓe e Verona, haray ko ɗon noon musiɓɓe men anndanɗaa hoore ma ɓe Verona ɓen, ko ɗon e ngol ɗo ɓe foola. Ɓay hari noon Parma ko premier participation maɓɓe on ni, ɓe crée surprise mawlanaaɗo, hari buy habbaaki ɓe ɗon, hari gooto hutaaki ɓe, kono hari hay gooto habbanooki ɓe ɗon. Parma noon éliminé anndanɗaa hoore ma e favori ɓen, tawa ɓe favori ɓen, ɗum woni musiɓɓe men ɓe Verona ɓen, ɓe piyi ɓe 2 buts à 0. Haray noon e deuxième demi-finale on, ɗum opposino Milan organisateur ɓe ɓen, on organisateur ɓe ɓen, kamɓe e sukaaɓe men ɓen, menen ɓe Bologna ɓen, men yalti 0 but partout, men yehi tir au but, e men gagné, Bologna gagné Milan 4 à 1, c'est-à-dire Milan ratuno trois tir au but, e ko tawa ko gardien on yaltini. Haray noon final ngal opposé Emilia Romagna, ɗo woni région Emilia Romagna on, ɗum hakkunde Bologna e Parma, ma Parma e Bologna. Donc haray ka nder final noon yahano toon, anndanɗaa hoore ma mullere welunde fotunde wannoo, ɓay haray ko Bologna ɓooyuɓe e ndaaro ma sakkitiiɓe tawtoyde e ɗi muraadi ɗo, e woni ni ko ɗo wonno troisième fois on officiellement hino participa e nder ɗi tournoi ji ɗo, kamɓe ɓe Parma ɓe woni premier fois officiellement hiɓe arde ɓe participa, ɓe fotti e final, haray Bologna piyuno Parma ka final toon 2 buts à 0. Donc haray fii expliquer ngol ɗon résultat ji ballon on ko ɗon feƴƴiri ɗo, haray ko ni match de poule ji ɗin yaltiri haa ka demi final haa e final. Haray noon no anndiron noon ko ko yiɗon ɗo fof wonanno succès, wonanno polgal mawlanangal, ɓay ɗum ɗo ɗum fof hari hay gooto gañaaki, hari hay gooto e muɗum barmaali blessade ko hulɓini haa toon, donc wonno succès mawlanaaɗo e muɗum. Haray noon on ɗo yirni ko ɗum ɗo wonno remise de trophée on, ko ni woni noon ɗo annda hoore ma ɓe adduno ɗon trophée ji ɗin ɓe waɗi. Trophée équipe B jonna goɗɗum ko weltorana fii ko ari tawti kon, no anndirɗon no woodi piiji annda hoore ma ɗi mbuuɗi waawata heɓude, ɗi mbuuɗi soodata, ɗi mbuuɗi duncanta hay e fuse muɗum, ko neɗɗo yaagal ngal, banu Adama yaagal ngal waawata ma hewtinde ɗon. Haray noon kadi ɓe wanno distinction ji toon, woni honɗum wonno meilleur buteur, meilleur joueur, meilleur gardien et meilleure équipe fair play. Haray meilleure équipe fair play on ko musiɓɓe men anndanɗaa hoore ma ɓe Padova Vicenza ɓen, sabu no mo wonande maɓɓe Padova Vicenza ɓen, hikka ɓe tawtaano so wonande ma joueur ɓe maɓɓe ɓe musiɓɓe maɓɓe mbuye muɗum hari alaano ɗo, kono kamɓe e délégation maɓɓe on ɓe arno ɓe participe. Ɗum ɗo kadi no holli kadi wona ballon on tun, wona yahugol foolangol tun, kono ko enen on, e si en jonnindiri juuɗe kadi en foolay e nder muɗum. Équipe jetti ɗum fof no yirɗon ɗon, équipe ɓe feƴƴi no jonna trophée muɗum fii reconnaissance ñalaande ɗen no woniri noon, no wonɗo yirno trophée ji labaaɗi tigi tigi moodi waɗi e nder muɗum. Haray noon si ɓay noon ɗon hewtaama, hewtaama ka soobee woni ɗon, ɓe décernuno meilleur gardien. Meilleur gardien on haray ɗum wonno Serge, gardien gandanɗaa hoore ma gardannooɗo Bologna on, tawaaɗo e sukaaɓe ɓe Bologna ɓen, wannooɗo stopnooɗo trois penalty ka tir au but, e kadi wannooɗo areeji mawlanaaɗi fii no Bologna waawa hewtoyde e final. Ɓay no anndirɗon noon, si équipe fooli, anndu haray no wirɗaa noon ko équipe fof fooli, ɓay no fuɗɗori ka entraîneur haa ka gardien haa ka supporter haa ka remplaçant mo. Donc haray noon si feƴƴi ɗon, haray ɓe ari meilleur joueur, meilleur joueur on ɓe jonniti ɗum Alassane Diallo. Alassane Diallo noon ko capitaine équipe Bologna on, capitaine emblématique équipe Bologna on, e ngol ɗo jonna meilleur joueur on, ɓay kanko markuno doublé on ka final, e kan kadi markuno premier but on ka tir au but contre kamɓe e Milan. Donc o wonno capitaine vers juge ɓe, ɓe innuno performance makko on franchement reteni, yiɗi on no ɓe ƴetti noon ka gite maɓɓe, ɗum ɗon wonani ɓe ko luttete, ko ɓe maanditini ñande tawa sukaaɓe arnooɓe ɗon fii pooɗndirgol ngol himo tawa e ɓurnooɓe firnude e muɗum. Donc Alassane Diallo jonnita trophée meilleur joueur. Meilleur buteur, haray noon meilleur buteur kadi ko Bologna hendi, ko payku meɗen, suka meɗen Guinéen jo inneteeɗo Antoine Aba, ko kanko haray hendino trophée meilleur buteur on. Donc haray no yirɗon ni, ɓay ɗum ɗon lanni, Bologna hendike meilleur buteur, meilleur gardien, meilleur joueur, ɗuuɗaa ko waɗata, kono noon nde wondeji ballon on kadi ko noon yaari, e tawta ɗon kadi ɓe hendino kadi warge ɗen. Donc haray ɗo ko ni wonno muraadu ko feƴƴiri ko nder nde ñalaande ɗo e senngo ka ballon on, ko weltanagol haray finaliste ɓen woni ɓe Parma ɓen, mais en majeure raison, en plus de ça, ko ɓuri ɗum ɗon kon kadi weltanagol jarna ɗi équipe ji ɗi mi linti ɗo fof, mo be arno ɗon ardi anndanɗaa hoore ma e faamu e deeƴere, mullere tappa. Hiɗo waawi men kadi anndinde kadi ka nder commentaire ji kadi, onon kadi si tawno hara hara ɗon tonno, ko honno yiiruɗon, ko honɗum notuɗon e muɗum, ko honɗum tamƴiniɗon organisé ɓe, hiɓe duwa ɓeydude, ɓe ɓura, ɓe duwa amélioré, ɓe duwa ɓurde moƴƴinde e muɗum, e équipe jetti ɗin kadi ko honɗum conseil ton, e kadi si feƴƴi ɗon kadi, onon kadi équipe mon on hitaande arayde, haray hiɗon ton. Si liddu ɗum ɗon waɗi, hiɗo waawi winde ɗi numéro ji ɗo, ma min tigi so windani lan e yewta e muɗum tuma, anndanɗaa hoore ma inscription ji ɗi yalti, hara onon kadi waawa tawteede. Ɓay no mi wiiri on noon, si Gine fooli, en fooli. Si Pulaaku fooli, Gine fooli. Si wiimi e hiihi fotti, Fuuta fooli. Si Fuuta fooli, ko Gine fof fooli. Ɓay nden ñannde ɗoo hari, Soosoojo on, Maninkaajo on, Gerseejo on, Lanndumaajo on, Pullo on, Toomaajo on, no gasa Kisiijo on, mi yejjita leƴƴi tiɗɗin, kono noon hari ɓee ɗoo fof hiɓe fotti ɗon nden ñannde. Haɗo wonaa hari nden ñannde alaa mo Loola, alaa mo Konaakiri, alaa mo Beyla, alaa mo Labe, alaa mo Kamsaan, alaa mo Kankan. Nden ñannde hari ko Gine nodditi, ko Gine fottiti. Hiɗon anndi kadi hari musidɓe men kadi buy kadi no arnoo nder ɗon kadi. E leyɗe hedditiiɗe wano Ivoirien ɓe harno toon, Nigérien ɓe harno toon, Gambien ɓe harno toon. Ɗum ɗoo fof anndanɗaa hoore maa weldiijo, weldiijo, ɗimmoojo, ɗimmoojo kaari e muuɗum. Ko ɗum mi wirta on. Aree jonnindiren juuɗe, semmben semmbinen hoore meeɗen, tedden teddinen hoore meeɗen, hitten hittinen hoore meeɗen. Si en hittini hoore meeɗen, hedditiiɓe ɓen hittinay fii meeɗen. Si en semmbini hoore meeɗen, hedditiiɓe ɓen semmbinay fii hoore meeɗen. Haray noon ɗum ɗoo kadi ko weltanagol kadi sponsor officiel on, anndanɗaa hoore maa Waymo, kamɓe arnooɓe couvrir ɗee ñalaande ɗoo. E ka senngo kadi ka ñaametee kadi banndiraaɓe men wano Faatu en Bergamo ɗoo, maa honno Jam Wela Binngawal en, Joomo Bantu en, e waytayɓe no buy arno ɗon, mawɓe e paykoy, anndanɗaa hoore maa fof ari ndaara mullere, anndindira, hollindira, hoolondira, weldida, Allah waɗi Bologna e ngol ɗoo fooli. Meɗen anndi noon kadi nder hitaande arayɗe ɗoo kadi, nder lebbi arayɗe ɗoo kadi, haray ɗum ɗoo kadi fuɗɗitaama yewteede fii muuɗum. Taw hara an e saare maaɗa nden hiɗon ton. Ɓay min ari an e saare an nden meɗen ton. Ɓay ɓe Treviso haray hiɓe ton. Ɓay ɓe Milan haray hiɓe ton. Ɓay ɓe Bergamo haray hiɓe ton. Ɓay ɓe Gleno haray hiɓe ton. Ɓe Firenze haray hiɓe ton. Ɓe Parma haray hiɓe ton. Ɓe Forlì haray hiɓe ton. Ɓe Brescia haray hiɓe ton. Ɓe Arezzo haray hiɓe ton. Ɓe Genova haray hiɓe ton. Taw noon an kadi, an e nokkuure maaɗa nden, an e yimɓe maaɗa ɓen, haray hiɗon ton. Meɗen habbii on, wata on tultu, ɓay no wiirta on noon, ko mo semmbinaali mo, wata o habba goɗɗo goo no ara semmbina mo. Aree, semmben, semmbindinen hoore meeɗen. Aree, sennden, senndoden, heɓen geɓal meeɗen ngal. Aree, hitten, hittindinen hooreeji meeɗen. Aree, ɓeydodiren faamuuji e naamuuji, finaa tawaa e ko fewndii. Ɓay haray ɗum ɗoo ko mawɓe meeɗen ɓen e sukaaɓe meeɗen ɓen. Janngo, janngo no eɗen saati wonde mawɓe, hara eɗen mari sukaaɓe meeɗen ɓe yeeso ɗon. Si mawɓe ɓe wakkilike haa ɗoo, ɓe sincani en ɗii laawi ɗoo, enen kadi sukaaɓe yo taw hara enen kadi en waaway arde jooɗaade, weltinen ɓerɗe maɓɓe ɗen. Haray équipe ji arnooɗi ɗin fof hino foolana, hino weltana, hino kellana, hino soppana jooni. Haray weltano kadi, haray miɗen tori on onon kadi, yo weltano kamɓe Bologna. Wonaa min tun, ɓay Bologna. Hannde, hannde no yiiruɗon ni, sonnaaɓe ɓe Bologna ɓe weltana, sukaaɓe ɓe Bologna haray ɓe weltana, ɓe holli needi, ɓe holli mbawdi, ɓe holli waawere, kono noon e hoore ɗum ɗon kadi ɓe holli kadi esprit sportif. Hannde hiɗa ara foola, janngo yaha ɓe foola ma. Année passée, Allah waɗi ɓe yehi, ɓe élimina demi-finale. Hikka Allah waɗi sukaaɓe ɓe ari, ɓe waawi foolude. Ko ballon on yahri ni, hiɗen anndi kadi hitaande arande kadi, woɓɓe goo kadi ƴettoyay. Taw si saare maa nden tawetee ɓen, haray kala ko humpaɗaa e muuɗum, hiɗa waawi winndande ɗee numérooji ɗoo, a ara en kadi tawtoɗaa nder muuɗum. No mi wiiri on noon, remen ɗum, Allah sankay, ɓay ko yeeso weeli, yimɓe saayi, si Allah jaɓi. Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa, mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeyaa.